Andrà 50 metri avanti, no? Arrivava un camion, arrivava a 20 tonnellate di carbone. Arrivo!